Posachedwapa tikupatsirani pemphero limene latsegulira convention ya chipani cha UTM lero lino ku Mzuzu, pamene akuchita masankho osankha adindo amene atsogolere chipanichi kuyambira lero mpakana zaka zina 5 zimene zikubwera kutsogoloku. Takhalani pompo ndipo mumve pemphero limene lapempheredwa kumeneko. Ladies and gentlemen, the day is upon us. And the theme for today is SKC's legacy beyond 2025. Thank you very much. I will shortly invite the organizing chairperson for this elective conference, Mr. Lekan Loga, to come and welcome us all and perhaps do a little housewarming issues. But before we get into that, I know it is a new place for many of us. If we want to visit the gents' rooms, ladies' rooms, it's behind this wall. Even if you walk through this door, over there, you also see signposts. Please feel free anytime you would want to. Before we officially get started, let me invite Reverend Muntali, I guess, Ngambi rather, from the Livingstonia Synod to come and open with a word of prayer. Thank you. The Secretary General of the UTM Party, and all the distinguished guests, ladies and gentlemen, before we pray, let me invite all of us to stand and observe 1 minute silence in remembrance of our dear President, the late Dr. Saulos Klaus Chilima. May his soul rest in peace. May his soul rest in peace. Let's get seated and pray. Tirombe. Chiuta, Ŵadada mwenenkhongono zose, tawungana pano mu kutemwa kwinu. Mwazomera imwe mwekha Chiuta uko kuchanya, kuti taŵana ŵinu tikumane pano nga nchipani cha United Transformation Movement, UTM. Chipani chomwe mwaŵenecho muli kwimika kuteŵetera ŵena Malawi mu charu chino, kufuma ku Chitipa mpaka ku Nsanje. Tikumuwongani Ŵadada Chiuta, ise tikasachizga, ŵana ŵinu ŵakasachizga kuti ŵaŵenge na convention mukati mchaka ichi, kusankha ŵarongozgi ŵakwendeska na kurongozga chipanichi na kuteŵetera ŵena Malawi. Kweni imwe mu kutemwa kwinu na wezi winu mwakwaniriska. Zina linu lichindikike. Mwayendeska makora na kuvikirira ŵana ŵinu kufuma malo wose amuno mu charu chithu cha Malawi, kuŵafiska pano mu mtende. Kwakuruska vyose Chiuta, tikumurombani muyambe nase ndimwe. Usange imwe mwayamba nase, titumbikikenge na uŵapo winu pa malo ghano. Tikumuwongani Chiuta, kwa pose apo tamuchemani imwe mukusangika. Zaninge mbe pakati pithu mukati mu nyengo ya sono, mutisungirire pa malo agha kwambula kakhuŵazgi kalikose. Mutipe mtima umoza nga ni chipani cha UTM. Perekani kutemwana, kulolerana na kuzengana. Tikumurombani Chiuta, Mzimu winu Mutuŵa wakhire waŵe pakati pithu. Kweniso imwe Khristu wamoyo, murongozge msonkhano uwu uŵe winu. Mukapereka murongozgi mukati mu chipani ichi cha UTM, Dr. Saulos Klaus Chilima. Mzimu wakhe upekusa mu mtende uko kwa imwe. Wakatirongozga makora mukati mu chipani ichi. Mwana winu muli kumuchema, muli kumutorapo pakati pithu. Kweni chipani ichi chichali cha moyo. Ni pemphero lithu muhanya uno pano pa Chisanga, pano pa Mzuzu, masomphenya gha mwana winu Saulos Klaus Chilima ghape kurongozga, ghape kuŵa nase mu chipani ichi beyond 2025. Dada Chiuta, tisankhireni murongozgi mweneuyo watorenge legacy, warutiskenge panthazi legacy ya mwana winu Saulos Klaus Chilima. Muzomere uko kuchanya Chiuta, mutisankhire ndimwe, ise chara Ŵadada. Zomerezgani uyo wasorekenge, waŵe wakutemwa ŵanyakhe, waŵe wakutemwa ŵanthu, waŵe wakujipereka kutumikira Mumalawi waliyose. Ŵaleke kuŵa ŵakujikuzga chara, Chiuta, kweni ŵaŵe ŵakujichepeska kwa mwina Malawi waliyose. Charo ichi chikukhumbika sintha yeneko, Chiuta. Charo ichi, ŵana ŵinu ŵakulira uko kuwaro, Fumu. Charo ichi chili pa moto, ŵadada. Zomerani mutipe ŵana ŵinu ŵeneawo ŵaphulenge charo ichi pa moto. Ŵana ŵinu ŵeneawo ŵanyamulenge charo ichi, ŵanyamulenge ŵina Malawi. Give us the leaders that are ready to sacrifice for Malawians, mu zina la Yesu Khristu. Dada Chiuta, tikumurombani na awa ŵanji ŵatondekenge kufiska masomphenya ghawo pa maudindo agha ŵakhumbanga kuti ŵangasorekerapo. Ŵapani mtima wakuzomerezga. Ŵapani mtima wakujipepura, wakuteŵetera pamoza na ŵanyawo wose. We need a united and powerful UTM, our dear God. Lead us, our dear Father. Tirongozgereni mukati mkutemwana kwenecho. Pakuti mazgu ghinu, Psalms 133, mukuti nako nkhunozga usange ŵana ŵinu ŵakupanjwa na kukhala mu umoza. Tipani umoza, chifukwa mu umoza muli nkhongono. Give us a united and United Transformation Movement. Tikakhale pamoza, tipatseni umodzi kuti mdaniyo kumene aliko achite manyazi. Mbuye wathu, tsogolerani chipani ichi. Tsogolerani chipani chathu cha UTM. Chipani chathu chisachite manyazi pa nthawi yathu. Tisachite manyazi pa nthawi ya ife ayi. Mulungu wathu kumwambako, timvereni. Zaninge pano a Mzimu Mutuŵa, tikuromba Chiuta mu zina la Yesu Khristu. Tifikirani pa malo ano, mutilongozge kwamba pakwamba mpaka pa umaliro mwa Yesu Khristu, Fumu na Mtaski withu. Kwa iye na kwa imwe na kwa Mzimu Mutuŵa, kuŵenge uchindami na nchindi. Amen. Zikomo kwambiri, abusa Ng'ambi. Litatha pemphero limenelo, ndikuona ngati tikhoza kungofikira kuyamba kuvota. Zikomo kwambirinso potipangitsa one minute of silence. I don't know what my chair is going to do, because we had planned he was going to be the one to invite us into a one minute of silence. But ladies and gentlemen, without further much ado, let me invite the organizing chairperson for this elective conference, Mr. Lekan Loga. Adali asanafike, koma muonere kuti pulogalamu ili mkati a Dalitso Kabambe ndi pamene adafika, ndipo anthu adayamba kukuwa. Zidali chonchi. Can we please remain seated? Please remain seated. Presidential candidates, we had all given you a time to arrive at the conference. We should, as SKC was keeping time, let us as leaders make sure that we keep our time. And today is a day that we all have to respect. This choice of a leader should be a choice for all Malawians, not just UTM. Today is a day to build a united, transformative party that will drive change, real change, not just change, but real change. This is the final hour that we all are looking for, and to make sure that our leader, SKC, should be able to look at us and be proud of us. We must stand together, push the vision that SKC had into the Malawi that will surpass the expectations of MW 2063. We are, as UTM, coming to move in one direction to make Malawi a better country, a better country, and a much better country. As we, the delegates, stand up to walk, to cast their vote,